Юйге да игилик. «Адабият ушакъла» деген кезиулю бериуюбюзге къараргъа чакъырабыз. Бюгюн биз «Бахсанукъ» деген халкъ жырны юсюнден айтырыкъбыз. Сиз аны дагъыда, баям, Темир Бахсанукъ деп билесиз. Ол бизни тарыхыбызгъа алай да киргенди. Сюйюнчланы Бахсанукъну юсюнден таурухла да жюрюйдюле, аны юсюнден бир талай жыр да барды. Биз аланы бир къауумуна эсибизни бурлукъбуз бюгюн. Мени ушакъ нёгерим а фольклорист, филология илмуланы доктору Малкъондуланы Хамитди. Батыр Басханукъ уллу да, бызынгы да бий эди. Ой, Темир Терек аны да о къаласына чюй эди. Батыр Басханукъ, жаным, уллу бызынгыгъа да о бий болмаз. Ой, Темир Терек аны да о къаласына чюй болмаз. Батыр Басханукъну да, жаным, жар башында да къаласы, тау эллеге бий болалмаз о Буратанг сылыуну о жаман баласы. Шаулукъ бий келгенди да, сени да ол къатынынгы ой элтеди. Саркъулакъ бычагъымы да сабы, жаным, о сабыр мелтеди. Ой, элте эсе да, бу гяуур гажини энди, ой, элтме къой. Саркъулакъ бычагъымы да мени къолума о жетме къой. Басханукъ къатыны да дунияда таныгъан ариу сарайды. Бир жангыз кечеге да эки жамычылыкъны тарайды. Саркъулакъ бычагъым да мени къолума да жетгенди. Эй, Шаулукъ бий, аман хомукъ, Саркъулакъ бычакъ санга не этгенди? Билмеген да билсин аны, о жашар кюню кетгенди. Батыр Басханукъ Шаулукъ бийни белинден эки этгенди. Хамит, сиз бу китапда Бахсанукъну жырларыны юсюнден, бир ненчасын да юлгюге келтирип, бек тынгылы тинтгенсиз. Сен да андан башлайса, бу китапда Сюйюнчланы юсюнден жазгъанынгы, аны башха алимледе да биз дайым да окъуп турабыз. Биринчи кере Бахсанукъну юсюнден жырны орус алим Тульчинский басмалагъан дейсиз да, озгъан ёмюрню аллында. Ол орусча чыкъгъанды. Энди аны юсюнден айтсанг эди. Айтайым мен, Тульчинский бек настоящий иги алим болгъанды. Сора жазгъанды, бек тинтип, алай жазгъанды. Ол жырда биз бек кёп затлагъа тюбейбиз. Бахсанукъ ким болгъанды, къайда болгъанды, къаласы къалайда болгъанды, къаллай юйю болгъанды, крепости болгъанды, къатыныны аты Сарайда. Алайда бир затны расшифровать эталмайды. Бир затны, Сарайда ким, къайдан болгъан, къайсы тукъумдан болгъанын айта болмаз дейме. Энди таурухха кёчейик. Ол кёп записьле барла, манга дери да этгендиле. Ол «Материалы исследования по карачаево-балкарской лексике, фольклору и диалектологии» деп китап барды да, анда да бек тап варианты бар да, бу жырны, алай Тульчинский да, къарачайлылада да бек иги жюрюгенди ол жыр. Алай энди жырны магъанасына кёчейик. Жырны магъанасына кёре алай айтады. Вот аны къатыны, Сарайда деген къатын, ариу тиширыу болгъанды, алай кесин тыймагъанды. Вот къабарты бий бла, Шаулух улу Таусолтан бла къачханды. Сора ызларындан жетип, экисин да ёлтюрген этеди деп. Бызынгычы къартла бек сейирлик затларын да айтыйдыла. Къатынын алып келип, так? Сора алайда юйюнден узакъ болмагъанлай асырагъан этеди. Бир агъачда тонгуз ёлтюреди, эркек тонгуз. Аны бла бирге асырайды деп, алай. Энди аллай затланы да, не билейим, алай айтайыкъ, ол Сарайда ким болгъан. Хамит, сиз жазгъаннга кёре, Бахсанукъну юй бийчеси Малкъарукъланы Баймырзаны къызы эсе да, туудугъу эсе да деп алай айтасыз. Анга ийнаныргъа уа боллукъмуду? Боллукъду. Къатыны, аны чегемли къартла да айтыйла. Ол къатыны ариу тиширыу болады бек, сора чегемли болады, Малкъарукъладан болады. Жырда былай ётюрюк да кёп айтылады, алай бу, былай керти, былайда бир зат барды. Биринчиси, ол Шаулух деген, Таусолтанланы Шаулух деген, ол Къабартыны уллу бийи болады. Да? О заманда Къабарты бир верховный князь. Сора документледе, дипломатический документледе, затлада да излей кетип, мен аны тапхан этеме, беш жашы болады аны. Беш жашы, бир къызы болады. Къызы дюгерли бийге барады да, жашлары, сен бизден эсе, бизге, не билейим, былай келишмеген, достойный болмагъан жашха баргъанса деп, ма киеулерин ёлтюрген этелле. Ма ол жашла. Сора ол анда уа Къабарты фольклорда сакъланнганды ол зат, ол тиширыу жилягъын этген эди, дейди. Бир урлугъугъуз къалмасын Къаргъыш деп. Къаргъыш этип. Эрими ёлтюргенсиз деп да. Иги тиширыу болур эди. Сора, ну, самое, былайда къалай болады? Ма ол беш жашдан бирлери чыкъмагъанды. Туума ол кеси ауруп, тёшегинде ёледи. Ол уллу бий. Ауруп тёшегинде. Къайсы айда, не заманда ёлгени да белгилиди документледе. Так что, бу, неме дегени, ма бу, сора экинчи быллай аты болгъан бий болмагъанды Къабартыда. Что жыргъа бек аман сакъ болургъа керекди. Сарайданы алып кетген къабартылы бий Шоулукъ, а ол бла Бахсанукъ сют къарындашла элле дейик. Ол а бизни халкълада бек уллу сыйды, ол тюз туугъан къарындашча алай эт дейсиз. Былайда ала сыйны, намысны, жууукълукъну, къарындашлыкъны бузалла. Аны юсюнден былайда айтсакъ. Адетни, къылыкъны тутхан адам аз болгъанды. Ол заманда окъуна. Ол заманда окъуна. Бусагъат заманында вообще айтмадыкъ. Ол заманда окъуна къаллай затла болгъанла да, бир таулу бийле, айтыргъа сюймейме, иги бийле, бек иги бийле. Бир къарындашларын тыялмайла, къарындашларындан бирлерин. Къарындашлары ары-бери кетселе, ну, келинлерине неме, кёзю къарап, ары-бери алай этип жюрюле. Сора была не этерге билмейле да, къарындашлары жыйылып, эбзеледен, сванладан, ну, бусагъатдагъы термин бла, киллерми да, къалаймы да, аллайны келтирип, аны ёлтюрген этелле. Ёлтюрелле да, сора ахча берип, асыратхан этелле бир жерде, бир киши билмесин, немесин. Ну, тыйым, адам а къалай болады? Бусагъатда мен ол зат бла окъургъа кюрешеме, не зат бла. Адамны мыйысында, ну, 120 миллиард клеткала бардыла, алагъа нейроны дейле, так, вот. Аладан къайсы азчыкъ ары-бери тепсе да, уже адам башына айтхан. Ол жанына ауады адамны, ну. Хамит, биз былайда тарых-жигитлик жырны юсюнден айтабыз, Бахсанукъну ол жырлагъа кийиресиз. Сора сиз жазгъаннга кёре, бу жыр 16-чы ёмюрню экинчи жарымында, 17-чини аллында этилирге боллукъ эди дейсиз. Аны уа мен сагъыш этип да келгенме да, сёз ючюн, бек эрттегили событияла, затла, бу Къарча бла, Боташ бла, сора Чегемде бир эл болады. Ма бусагъатда Къайсын, гъариб, юй болгъан жерде, ары тыгъырыкъда болады. Алайда онг жанындагъы элге Лыгыт дегенле, сол жанында элге Къочхарташ дегенле. Малкъарлыла келип, жылгъыдан бек аман къыйнап болгъанла. Адамларын, малларын, затларын да сюрюп, Малкъардан бери аууп Чегемге. Сюрюпмю кете элле? Сюрген эте элле, артыкълыкъ бек эте элле. Сора бир кере уа иги тап къуралып, вот. А как раз ол заманында уа Къулийни жашы Хасан келеди. Ол а бек метко атханды. Сора ол дагъыда бир нёгерлери бла, затлары бла да келип, алайда ол Малкъарукъланы ата-бабалары да келелле, алайда бир болуп малкъарлыланы къыргъан этелле. Ма къыргъандан сора ол сууну аты Адыр болгъанды. Адыр суу. Артда уа Жылгъы суу деп атайла, Жылгъы суу деп, малкъарлыланы къыргъан. Энди айтханым не затды? Мен ангылагъаннга кёре, Бахсанукъ кечирек болгъанды. Аха, кечирек болгъанды. Алайда Малкъарукълары тукъум да болуп, жайылып, Бызынгыда да Сюйюнчлары тукъум болуп, жайылып, аллайла болгъунчугъа дери, хау, тейри, бу жыр бир 18-чи ёмюрню аллында болгъан болур дейме. 18-чи? Кечирекмиди сора? 17-чини ахырында, 18-чини аллында дегенча. Неме, энди ол келишмейди не документле бла, не неме бла, ол Шаулукъ Таусултанов деген. Ким биледи, ол бий, аллайла да болгъанла, проходимецле келип, мен бийме деп кесин, аллай бир адам келип, не билейим, бир тап адам, жигит адам келип, кесин мен бийме деп, алай кёргюзтгенде, нетгенде, алай точно установить этген бек аман къыйынды, алай болгъан болурму деп. Хамит, сен ма былайда, ма былай таблица этип, бу китапда айтып тураса: биринчи вариантда Бахсанукъну аты айтылады, ол тау бийди, Бызынгыда жашайды. Экинчи вариантда былай айтыла, ючюнчюде ма мынга эс бурулады деп. Былайда ол вариантланы бир-биринден энчиликлерин да айтсакъ эди. Айтайым, бек иги варианты Тульчинский Бызынгыда жазгъан эди. Ол орусчады. Орусчады, хау. Тауча вариантлада уа. Тохта, Хамит, кечгинлик, ол аны Бызынгыда жазмагъанды, Орусбийланы Науруздан, андан алгъанма дейди. Ну, Науруз таулада айланып жазып болгъан. Алайда бу вариантлада, айтайым мен, ол «Малкъар халкъ жырлары» дегенде, «Малкъар поэзияны антологиясы» дегенде, зат, ол «Материалы, исследования по карачаево-балкарской лексике, фольклору» зат дегенде, ол вариантла да иги вариантла. Бир тюрлю немеси жокъду алада, адам айып этерча, бек иги да вариантлары барды. Но мен бек сейир этген варианты уа, ол Къарачайда вариантда, анда Байчораладан бир адам жырлайды. Атын унутуп турама. Байчораладан. Ала да къарачай халкъ жырларында аланы, ол жырны салып туралла ары. Ну, ол Сарайданы атын бир кесек тюрлендирип, мен былай билмеген кибик этип, анда вопрос бериучем. Былай, Бызынгы уа кимди, къайдан чыкъгъанды, ол алай тюйюлдю, ала эски къарачайлыла. Ары сизни жаныгъызда деп. Энди Бызынгыдан кёп тукъум кёчгенди. Къарачайгъа, кёп тукъум къуралгъанды. Къарачайда. Бызынгыдан баргъанды ол жыр ары. Бызынгыдан бармай а, ма ол уллу тукъум, Текелери, сёз ючюн да. Аха. Хабишлары. Ол уллу тукъумла. Мынданмы кетгенле ала? Бызынгыдан кетгенле, Чочалары, кёп тукъум. Энди бу Бахсанукъну юсюнден жырладан биз билебиз, аны ангыларгъа боллукъду. Ол кесини юй бийчеси Сарайданы бек сюйгенди. Бу сизни китабыгъызда Бахсанукъ анга атап, жырмы дейим, кюймю дейим, алай да этген эди дейсиз да. Мынга да керти ийнаныргъа боллукъмуду, быллай жырны этерге боллукъму эди Бахсанукъ? Уа, Бахсанукъ этерге амалы жокъ эди. Артда кёп заман ётгенден сора, муну не бир былай кёлю иги болгъан, жарыкъ болгъан, поэзиягъа немеси болгъан, былай не тиширыу этгенде, эркек рулда этерге боллукъду. Аха. Муну. Бизге жетген таурухлада ол айтылып турады. Аны сизден да окъургъа боллукъду. Сюйюнчладан жайылгъанла Бахсан бийле, Орусбийлары деп, алайды. Сиз айтханнга кёре да, бек алгъа Орусбийни жашы Чепелеу, алгъа барып, Чегемде орналыр мурат этгенди. Билмейме, жарашалмагъанмыды, не болгъанды, андан кетип, Бахсанда орналгъанды. Алай бла ол Бахсанны бийи болады. Аладан жайылгъандыла ол биз билген Орусбийлары. Мен муну юсюнден былай ашыкъмагъанлай кёп кюрешгенме, жыяргъа материалланы. Бу Орусбийланы кеслеринден да, бизни къартладан да, чегемли къартладан да, и сора сейирлик затла болады. Муну былайда манга болушхан да Юрий Асанов, Юрий Нухович Асанов. Ол да бек уллу алимди, бек терен билими болгъан алимди. Энди хар зат нечик болгъанды, жер ючюн даулашып болады. Сора ол Орусбийни атасы ёледи да, анасы да чегемли тиширыу болады, Малкъарукъладан. Сора бу къарындашла, ну, неме дейик, сводный къарындашла, так? Аха. Мунга жер бермез ючюн, Орусбийге, муну ёлтюрюрге дейле. Аха. Сора аналары аны биледи да, биледи да, кече бла къачхан этеди. Чегемге. Чегемге къачады, хау. Чегемге къачады да, анда да тынчлыкъ бермезлигин билген этелле. Чегемде да. Сора была нетелле, туталла да, Чегем бла муну букъдургъан этелле бир дорбунда. И хапар жаялла, ол дорбуннга да букъдурабыз деп, былай, типа, контрразведка дегендей. Сора кеслери уа эки былай жигит жашны къайдан эсе чакъыргъанла, тюз келгенлей, прямо атып-атып уругъуз, ну, ёлтюралсагъыз, ёлтюрюрсюз, саулай къалса, дейле да. Сора кечени бир заманында келген этелле ары. Ол сабийни неме этерге деп. Ну, тутаргъамы, ёлтюрюргеми деп, ол Сюйюнчланы къарындашла. Сау болуп, тынчлыкъ боллукъ тюйюл дейле да. Сора келгенле, 2000 болалла, 3000, 4000 болалла. В общем, бир къауумларын ёлтюрелле, бир къауумларын жаралы этелле да. Вот, сора халкъда жюрюген немеге кёре, экиси сау къалад да, бирлерине Тапсыз, бирлерине Халсыз атагъан болалла дейме, не эсе да. Дерзкий, мерзкий деп, не эсе да, орусча. А ма алайда сора, мында тынчлыкъ берлик тюйюлдюле деп, Бызынгыда ол заманда, къарачайлыла кёчюп кетип, бий болмайды. Анда бир къауум Бызынгыда, Бахсан ауузунда бир къауум тукъумла жашап болгъанла, эл да салып, Жаппулары, Геккилери, Тиллери дагъыда Къарачайдан да артха къайтып да. Тейри, бизге бий керек боллукъду деп, ма ол жашчыкъны элтген этелле немеге? Бахсан ауузуна. Бахсан ауузуна элтелле. Сора бу Орусбийни аты, муну Орусбий болады, жашы уа, жашны аты болады Чёппеллеу. Кесини аты, айталла къалай болгъанын. Вот аны неме эталмайма мен, бир тюрлю-тюрлю айталла. Орусбий деген немеси болгъанды, кличкасы болгъанды. Сора была артдалла да, сора Орусбий акъыллы жаш болады, бек жигит жаш болады, бек жигит жаш болады. Бир жанындан ол акъыллы да болады. Бир жанындан къабарты бийни къызын алады, экинчи жанындан да эбзе бийни алады. Сора баш жанындан, ну, юг жанындан эбзеле чапханларын къоялла. Бир жанындан къабартыла да. Хауа, хауа, бийзе, сора мунга тиймейле. Ма алайда эл терк айный, айный, айный. Ну, былайда артда Орусбийлары да бир бирлери бла жарашмайла. Да жырда айтылады, Орусбийла тар Бахсанда жашайла, жарашалмайла, бир бир этлерин ашайла деп. Сора была бир къауумла немеге кёчмегенмелле, Тебердиге. Анда къырылгъан этелле да, ёле этгениб. Алайда болуп, суратларыбыз, артыбызда барды алайда. Алайда жырла кёп чыкъгъанды, хар китапда да барды ол. Орусбийла деп да айтмайла, къан жаугъанды Сюйюнчланы юйлеге дейле ансы. Ол алгъыннгы тукъумлары. Ма ол алгъыннгы тукъумларында, ма ол аланы башларын къарачайлыла этгендиле. Ол жырланы да, ма анда мен кесим жаздыргъан да этгенем ол жырланы. Алай бола келгенди. Энди былай айтыргъа, айтхан эмес затды. Былай барысын да келишдирип айтсанг, бийлерибиз аман болмагъандыла. Алай бир къылыкъсыз да болмагъандыла, бирси бийлеча. Эллерин тутаргъа кюрешгендиле. Бир-бирлери бла энди жууукълукъ бек жюрютгендиле. Бютюн да бек малкъарлы бийле да иги адамла болгъандыла. Жигитлени юсюнден а жырла этилгендиле. Энди къалай тюрлю болгъан эселе да, халкъгъа жарсыгъан, халкъны амалын кёрген бийле болгъанла, ала дегенлей, Орусбийлары. Мен къарт анамдан, анамы анасындан дайым да эшитгенме, ала жарлылагъа да жарагъанла, кеслерине да жарагъанла, халкъгъа да жарагъанла. Сора бютюн да ол бизни бериуюбюзге бек келишеди. Сюйюнчланы Бахсанукъну тапхыры эди дейик, туудукълары эди дейик, ала андан жайылгъанла да, Орусбийлары. Мен оюм этгеннге кёре, бу керек темады, бу керек таурухду. Бизни жигитлик, тарых жырларыбыз кёпдюле, бир-биринден сейирлик, бир-биринден аламат. Мындан ары да адабият ушакъларыбызда аланы юслеринден айтып, билген да бар, билмеген да бар. Алагъа баш ура, эте турсакъ, мени оюмума кёре бек тюздю. Бюгюн а бизге келип хапар айтханынг ючюн сау бол. Мен сизге дагъыда Журтубайланы Махти кесини китабына кийирген «Темир Бахсанукъ» деген бир тюрлюсюню юсюнден айтыргъа сюеме. Ол кеси бу жырны ахырында айтады, сводный текстди дейди. Аны айтханы, ол бир къауум вариантны алып, аланы бирге келишдирип, алай бла кийиргенди бу китапха. Алып айтхан заманда бу жырны аллында башхалыгъы жокъду. Мында да Бахсанокъ Бызынгыда жашап тургъаны, аны къаласыны, аны Сарайда юй бийчесини юсюнден айтылады. Сарайданы къол усталыгъы, аны ариулугъу, ала бары да барла. Алай ол башха вариантлагъа кирмеген, мен аллай жерлерине эс бурургъа сюеме. Бу жырда айтылгъаннга кёре, Бахсанокъну Къабартыда Таусолтанланы Къантемир деп тенги барды. Ол кесини гитче къарындашын юйюрлю этген заманда Бахсанокъну, Сарайданы да чакъырады. Ала бир талай саугъа да алып, экиси да баралла тойгъа. Анда Сарайданы ариулугъуна бары да сейир этип къарайла. Аны къабартылы бий Шаулукъ тепсерге чакъырады. Алайда Сарайда, къалай эсе да, ол жашны жаратханын билдиреди. Той къыстау бара тургъанлай, аллай хапар чыгъады: келин къачып кетгенди деп. Былайда аны да белгилерге керекди, ол къабартылы бийни сюйген къызы ары дери къумукълу жашны сюйюп тургъанды да, ол той бара тургъан кезиуде ол жаш бла къачып кетеди. Излейле, аланы тапмайла. Ол Чеченде шуёхунда букъдурады къызны да, кеси да анда бугъуп, бир талай замандан сора баргъан болур элле юйлерине. Къысха айтханда, аланы тапмайла. Сагъыш этген заманда, нек керекди былайда бу жырны ичинде бу сюжет деп, алай эсибизге келирге боллукъду. Ма былайда Сарайда да, ол келинлик да бирча эрши иш этелле. Ол тойдан къачады. Сарайда уа эри да болуп тургъанлай, Темир Бахсанокъ деп анга алай бошдан айтмагъанла. Ол да ол къабартылы бий бла къачып кетеди. Алай Бахсанокъ Бахсанокъ боллукъ тюйюл эди, аланы жетип, Шаулукъ бий алайда Сарайданы къоюп къачып кетеди. Бахсанокъ къатынын да алып юйюне келеди да, алай айтады. Ол былайда, мени оюмума кёре, чынтты эр кишича алай айтханды: «Мени жаратмай эсенг, кесиме айтсанг эди, мен сени мында тутуп турлукъ тюйюл эм. Сабийлерибиз да жокъдула. Кесинг намысынг бла кетсенг эди, зат да айтырыкъ тюйюл эм. Мен кесим этмейме сени оноуунгу, къарындашларынгы чакъырлыкъма да, ала этсинле оноуларынгы», – дейди да, кеси уугъа кетип къалады. Къарындашлары келелле, уялалла, бек ачыу этелле эгечлери ючюн. Алай башха амаллары жокъ эди. Ол заманда адетге кёре Сарайданы эки эмилик байталгъа байлап, ол атланы эки жанына ийип, ариу Сарайданы ариу санлары алай бла эки болуп, ол алайда алай ыспассыздан бек эрши ёледи. Бахсанокъ ол къатынын бек сюйгенди. Ол уугъа барып, бир къара къабанны ёлтюрюп келген эди да, Сарайданы къалгъан устуккулары бла ол къабанны да бирге асырагъанды деп алай айтылады. Хар эрттенликден, жылны ичинде ол къабыргъа таш салгъан эди да, ол ташха садакъдан атып тургъанды. Бахсанокъ бек уста садакъчы болгъанды. Алай бла ол анга кесини бир тюрлю дертин жетдире болур эди, сюйген къатынына. Сора былайда автор Къабартыдан хапар билдиреди. Бахсанокъну къабартылы шуёху Къантемир урушланы биринде ёледи. Аны ол сюйген къызы къачхан гитче къарындашы уа, ол а жырчы болуп, элден элге, журтдан журтха, халкъдан халкъгъа айланып да тургъанды. Аны Къумукъда болгъанын, Гюржюде болгъанын да айталла. Ол а жырчыланы башы эди деп, алай да айтылады. Биз билгенден, ал ёмюрледе жырчы бизни халкълада, аны сыйы, намысы бек уллу болгъанды, жырчыны айтханына халкъ ийнаннганды, жырчы тюзню айтады деп, алай айтылгъанды халкъда. Бахсанукъну арбазында былай бир жыйылыу болгъан заманда, той дейик, ары ол жырчы да келеди. Аны киши танымайды Бахсанукъдан сора. «Тейри, шуёхум, мен сени таныйма, сен Къантемирни гитче къарындашы болурса, былай бу кюннге нек къалгъанса?» – дегенинде, ол айтады кесини хапарын. «Сен бизни тоюбузда болгъан энг, ол мени сюйген къызым къачып кетгенден сора бир айны эшикге чыкъмай тургъан эм. Андан сора жырчы болуп юйюмден кетгенме, ма былай элден элге барып айланама», – дейди. Сора Бахсанукъ алай айтады: «Ол къыздан а хапарынг бармыды?» «Барды. Мен аны билеме къайда жашагъанын Къумукъда. Сау-эсен, сюйгени бла жашап турад», – дейди. «Да сора былай тынгылап нек тураса, анга кюнюн берирге керек», – дейд Бахсанукъ. «Угъай, Аллах сакъласын, ол насыплыды, мен аны насыплы болурун сюеме», – дейди жаш. Бахсанукъ аны ангыламайды. «Итден туугъан, бу не тюрлю адамды», – дейди да, аны кесине билдирмегенлей кетип къала Къумукъгъа. Ол бир ненча кюнден ол къызны алып келеди, жамычыгъа да чулгъап. Алып келеди да, аны ол жашны аллына атады. Аны кёргенде ол жаш бек бушуу-бушман этеди: «Неге алып келдинг аны, насыплы жашап тургъанлай, нек буздунг жашауун?» – дейди. Бахсанукъ ол заманда да ангыламайды. «Адам быллай жумушакъ болургъа жараймыды?» – дейд да, кеси анга Сарайдагъа этгенча сюд этеди. Аны да эки эмилик атха байлап, Сарайдача алай эрши ёлтюрелле. Аны къычырыгъын эшитген ол жырчы чабып келед да, ол ишни кёргенинде алайда жюреги тутуп ёлюп къалады. Сора жырны ахырына кёре, автор Бахсанукъну этгенин тюз этгенди демейди. Аллай дерт бла жашагъан ол иги тюйюлдю деп алай да айтып, алай жангызлыкъдан Бахсанукъ эригип, бир къауум замандан юйюрлю да болуп, анга эки жаш да туугъан эди деп, жыр алай бла бошалады. Кертисин айтхан заманда, мен Бахсанукъну юсюнден бу жырны бек жаратама, нек дегенде бу толуду. Мында ол къабартылы бийле да, къумукълу бийле да къатышып, ол башха къыз да, ма былай бир фильм кибик бу алайды, муну сюжети уллуду, муну сюжети къыйынды. Сора айтхан эм да, ол эки тиширыу, ала экиси да бирча иш этелле. Ала экиси да эрлерин уялтхан этелле. Алай былайда ол эки эр кишини юсюнден айтыргъа сюеме мен. Бахсанукъгъа Темир Бахсанукъ деп бош айтмагъалла. Биз бюгюннгю бериуде айтып турабыз, ол адетге, намысха бек къатыды. Биринчиден, ол бийди, эр кишиди, ол аскерчиди. Мен былайда Журтубайланы Махтини айтханын келтирирге сюеме, нек дегенде мен да аны бла ыразыма. Ол Бахсанукъну юсюнден айтхан заманда: «Он человек феодально-рыцарской эпохи», – дейди. Ма ол рыцарский деген, ол аны битеу халин, битеу къылыгъын билдирип къояды. Ханмырзаны уа, ол къабартылы жашны юсюнден айтхан заманында, ол а жангы ёмюрню, новое время дейле анга, ол орта ёмюрге. Ол а ол кезиуню адамыд дейди. Ма бу феодальный адетле, къылыкъла анда къала, башха ёмюрде къала, халкъ жангы ёмюрге ётген эди. Алай бла адамланы акъыллары да тюрленнген эди да, Махти аны айтыргъа сюйгенди. Бу жыр манга аны бла багъалыды. Ол эки адамны бир ёмюрден бир ёмюрге ётген заманда акъылы къалай тюрленнгенин. Ма былайда мен белгилерге сюйген зат, бизни халкъ жырларыбызда бизни озгъан ёмюрлерибиз, бизни тарыхыбыз, бизни байларыбыз, бийлерибиз, халкъыбызны да жашау болушу, аны акъылы, аны дуниягъа кёз къарамы къалай тюрлене баргъанын, биз аны кёрген этебиз. Бу жаны бла Темир Бахсанукъ, мени акъылыма кёре, энчиди. Андан бургъан эк биз бюгюн мынга эсибизни да. Алайды да, биз бюгюннгю бериуюбюзде Темир Бахсанукъну юсюнден бир къауум жыргъа эс бурдукъ. Мындан ары да адабият ушакъларыбызда халкъ тарых жырларыбызны юсюнден айта турлукъбуз. Алайды да, бериулерибизге къараргъа чакъырабыз. Бюгюн бизге къарагъаныгъыз ючюн а сау болугъуз.